Bru ni le houhgra thaoh souhmo se ong ha sara Tripura wo chini kaskau bai malai bo ye chung tini yo ro Dumbur wo souhphai ha. Are bo takhu rao mkhu rao ni nrao bo ye kosto sasti khe ye chung video tuh ye tui phai ou tini ro chini kaskau, chini sir song bai malai ha. Are bo ye kaukma rao salai nai, are ni sir tini yo nrao ro phaimo nrao le ro kairi achouh tongmo kman bo ye ro kairi rao achouh ye ma tong di, ye nrao ni kam kuna mma-mpha bo de phai phi de, bsa tui bo phai phi de. Chini nai tongnai rao takhu rao no sa sa nari ga de ye, bono kabo phi rao sa. Ito sa. Bini chung, Aisna. Songwak songni. Aisna, aisna. Bo khe sar no chini je kaskau ni no. Songwak songma khe no. Boro ama Dumbur tito wo. Chini je group songma nai ni ba panda wo. Ba mai sini. Ba chung boro kairi tang le, bini bipod apod ni rao no. Chung chuba bo chuba lai ya o. Aro sini yo chini je songwak songma je chini ro Dumbur tito ni rao le. Jara nouhkhong bo we mana si khe nai, bsang bo we mana si khe nai, mma-mpha bo we bikri tang khe nai. Ro no chung, ro ni bipod apod to asi khe, sini tongthai khe to asi khe, je kuno osubida asi khe. O, ro phai khe de, ro, ro. Tini sira si khe se, keha ro bo RSF dhormo ni hoito ni je keha. Dhormo phaji je pen pen khe. Tini pen pen khe si khe, boso dan nang ou. Ri ri ane nang ou ye. Chini rao wo ama gom tini je Khristo wo. Tara pen pen phainai rao. Ri ba phainai rao. Bang bo le sara mela wo phainai rao. Tini no wo pho tongnai rao. Chini je bosor wo waiha, India ni je, Isor bai je, ha, Isor khe ma, bsa tui ma, bsa wo mana si khe tongmo. Je pobitro tito ni din no, ama gom tini je Dumbur tito wo, tini chini je Tausai yagra wo, Pongso Debatar mtai tong ou, o mtai wo, jara dhorson khe ye, tini tito wo pobitro tui mani tui, tui khe ye, tini nijeni odhormo, ohonsa, pap, joto de mukto ongtho, ama bung bai ye, tini rao tito wo, phailai phailai wo, tini phailai phailai wo, tini joto jati tini 19 dopha, 20 dopha, joto Tripura ni jati. Taiphlai ya kha, maja nang ou. Tini aro wo je tito phaiphi rao no pho. Tini joto je, tini je samsari dhormo, ba khatriyo dhormo. Bisas khe, ama ba, dhormo khe, kaham khe, kaham khe, ayu. Bawe, khali boni, joto bai khe, bini dhormo, kormo, tini YouTuber, kisu ta kau sumani, baba, baba, tini Kaskau Rai Porishod, chung bono bosor, bosor, charno, akhe bono, akhe, sakti, kau bai khe, charno, kau bai khe, onyaino jati, kau bai khe, Kairi nouh. Nrao bo Kairi nouh. Kesa ro Kairi nouh nrao bo taoh bai khe bosi chih tang ha. Chung bo bai khe bosi broi tang ha chung bo. Bosi broi tangmo chung bo tong le chung je ro bo keha khe jaga. Chung chakri pa chakri ro bo ro bo asi khe. Hing khe nrao taoh nrao to Kaskau Rai Porishod. Nrao dol to, hing khe nrao dol mungha chouh de ro, Dumbur wo phaiphi, hing khe tre onyaino chini Bru ni to tin jona ba khrouhtham Chaudhary rao kau brao ni, hing khe Sungrungma so, ba hing khe tre matang brao dol rao le ro wo, mne phaimo kroi de, ba nuh nuh phai phai. Brao no, brao le Brao le brao bodi rao le to, chesta laphi ya de. Brao to, Boni mani songstan brao ni, brao to keha eri, brao song bak song ni samung ya, brao keha baba ni man, political right, abo ni loge bo tongmo ba, brao no tole tongthai nang ou. Bo se brao ni uaingsouhmung wo, boni mano chinai chiya brao ni bepar, abo no chung si ya. Chung khe, chini je samung wo, chung nai ye, kroi ni bsa rao no, bikhe chuba mani hi chini uaingsouhmung wo se de. Chini bo tai ni no ta, are sem dormo ni je. Chini brouh le onek gori se. O gori rao no ri kaham de. Khakchang khe mama bo, sir, sorry. Bo je boi nuhmo, bo le kma kma ni boi sisa nuh kosa ye chini takhu mkhu rao no sa sa nai, nai khe, janai bo khe boni, bo khe boni hing ye, jang camera wo sa nuh nai khe janai. Oi. Chini Reang rao, Doino Komani ni samsi yo je no Tripura rajyo no rokha khe phai nai. Chini Reang wo Raichak Raisom. Raichak Raisom ni kahini brao to ma khe na ha, abo khe bo. Bo. Bo khe Raichak. Bo khe takhu rao hing Raichak Raisom ni boi, bo khe takhu rao. Nailai di. Bisi khe songwak songwo. Chini ama dumbu tip to wo. Bre bre khe ka hum phai. Boro bre bre khe mtai tong. Abo ni boi de, mane chung de Reang rao. O, mane saphaimo, tang saphaimo ni boi khe bo, pobitro toima hing ye chung bo sing. Bo khe puja khe mo boi, ong ha na ne? Sir, hing khe bo khe puja khe mo boi, je nang lanai hing khe lamai yo, krungmai yo, aini number wo nrao call khe di, je bo sir song ni boi rao no ang la ri nai, ar mi nrao no nai di. Jang, taoh chua tong khe, chung jokhon 2018 wo, 2018 wo sing khe Korbuh wo, chini je Kaskau Rai Porisod somaj hoite, chung ama mainouhma no khulummo ni ekta boi bo khe chung tiyar khe khe, Kaskau mai khulummo. Are hing ye chung boi tuisamo bo sing khe Kaskau mai khulummo boi. Boro sing khe mtai, adar aro mtai le se photo. Abo ni boi. Nuh khna, hing khe bo khe Kaskau mai khulummo ni boi, ar mi takhu rao mkhu rao nrao si khna. Jodi se lamchu tong ha hing khe, aini thing yo contact khe di, hing khe nrao lamai nai, ang sir song bai malai ye, ang bo boi rao no nrao no help khe ye yaphaih ri nai hing ye nrao no asa khe ou, ar mi jang, tini bo taoh wo kamsa baoh temo le khe kma ni bo mi klái, bo sitsa. Bo khe, are se dormo ni hoite, chung je brao no chung sai da ha, chini je gori gosa rao no, ri kaha pho ri mai ya se khe brao je bramo no da, dan khe mani, khai jole mai si jao hing are se dormo ni, ano no, abo we brao, chung no help khe bai di jami bo khe, taklai yo. Abo we, takhu mkhu rao no, joto no, phai di chung, ha ha. Mane kau baha, yapri baha silai ye, chini dormo no rokha khe nai nang nai, chini jati no rokha khe nang nai, chini jati no rokha khe si khe, chung ha tong nang nai, asuh kau sa ye no, tini YouTuber rao tong bwskang wo kau sajamo, joto no, paiphlai ya, paiphlai ya, hambai ri, asuh rao no sa ha, ang khe bo, chini je guru, aini porichoi si khe, Kaskau Rai Porisod ni, Kaskau, aini mung khe Kripajoy, bsa mung khe bo Mongol Pha, pandi khe Morsi. Para khe? Para khe bo, Khwai Tengla Mura, Hajra Para. Acha ha. Last.